La gnot di Sant Zuan e je une crosere di antighes tradizions di origjine celtiche e pagane. E cole tra il 23 e il 24 di Jugn e in Friûl e je tradizion di meti adun il mac di Sant Zuan. E je la gnot dal solstizi di Istât, moment di transizion pes stagjons e simbul di feconditât. E stant al folclôr popolâr, in cheste gnot il mont de magjie si svicine un pôc di pui a chel dai oms e i podaressis sintî nemâi a fevelâ o viodi fades, stries e sbilfs. Tal cricâ dal dì dal 24 Jugn, cuant che les roses e les jerbes a son inmò bagnades da la rosade, si les cjape sù par meti adun il macet di roses tradizionâl clamât mac di Sant Zuan. Ma la rosade e je impuartant ancje par une atre tradizion, o ben la aghe di Sant Zuan, che si dîs e puarte di beneficis sedi ae fertilitât che ae salût. Doprade inte binore dal 24 par netâsi la muse e pare vie malaties e dispiets. Ma cumò provìn a meti adun un mac di Sant Zuan, di picjâ in cjase. La jerbe di Sant Zuan, o scorse diaul, a ten lontan dal diaul e dai striaments, e si pues doprâ ancje cuintri malinconies e depressions. Il felet al ven metût intal mac a protezion des tampiestes e par che nol trai sul tet, e in pui al à ancje podê di invisibilitât. Il noglâr al è il simbul celtic de savietât e al mostre ce che al è platât. La rose dal paradîs, o rose di Sant Zuan, al è il simbul dal amôr. La jerbe taiadorie, o petegnò, a ten lontan i spirits e a da coragjo. Ma lu saveiso che te gnot di Sant Zuan, se si platais sot des ramascjes di savût, i podaressis viodi i spirits dal bosc? E cun di plui al protêç di striaments e folcs. Il baraç blanc al è la plante preferide dai sbilfs e des fades e al protêç i fruts. La paugne e spaurìs les stries e a seconde la racuelte. La camomile a puarte fortune, amôr e a stimole biei siums. Il mac di Sant Zuan al ven duncje picjât in cjase e par un an al la protegiarà, insieme a la famee e les besties che a vivin cun nô. L'an che al ven, il vecjo macet, a la vee dal dì di Sant Zuan, al ven brusât intai tipics fogarons dal solstizi d'Istât. Ma a son ancje atres variants dal mac di Sant Zuan e tantes atres plantes che si podin doprâ. E tu, cuales dopristu? Continusal achì sot e iscriviti al canâl.